Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste motiva agrikultór sira atu utiliza adubu no pestisida orgániku. Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste iha ámbitu kolleita hare iha suku Bahamori, Postu Administrativu Venilale, Munisípiu Baucau, no hafoin kolleita, CCI-TL kontinua halo diálogu ho agrikultór sira. Durante diálogu, Vise-Prezidente CCI-TL husu nafatin agrikultór no empreza ki'ik no médiu sira ne'ebé mak iha Postu Administrativu Venilale atu investe nafatin iha setór produtivu. Nune'e mós esplika ba agrikultór sira kona-ba planu programa Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian, kestaun tékniku sira kona-ba investimentu iha setór agríkola, oinsá atu utiliza adubu no pestisida orgániku, nune'e labele dependénsia de'it ba importadu. Aleinde ne'e, CCI-TL mós rona preokupasaun agrikultór sira nian, hodi buka solusaun ba problema sira ne'ebé durante ne'e sira enfrenta. Agora ba oin, ita hatene ita-nia problema ida-ne'e. Nasaun ida kuandu ninia produtu adubu, pestisida, fini, tudu ita depende ba ema liur, ne'e ita-nia vida ne'e ema liur mak manda. Tanba ne'e mak Kámara Komérsiu identifika tiha ne'e, agora Kámara Komérsiu buka de tal maneira para atu redús buat importasaun ne'e. Ita buka para uza maksimal to'o 30% mai kraik, 70 e tal ita tenke prodús ne'e. Matéria sira husi ne'ebé? Produtu sira atu ita prodús pestisida, adubu sira besik-besik ne'e barak loos. Tanba ne'e mak kompañia iha interese atu loke buat ruma ne'e, i kompañia sei prodús, esa bele fasilita ita-boot sira besik. Por ezemplu, ita kuandu kuda hare ou kuda batar, kuda modo, ita sempre iha buat ida be gafañotu, orsida ida-ne'e, orsida ne'e ataka. Se ida-ne'e blender tiha tau hamutuk ho ida-ne'e, tau hamutuk tau ho aiata tahan, tau hamutuk tau ho liis asu, tau hamutuk ho tabaku, blender tiha, ne'e pasti ular mate. Entaun buat hotu-hotu ne'ebé moruk, iis, ida-ne'e mak pestisida. Ai-tahan sira ne'ebé iis, ai-tahan sira ne'ebé moruk, ne'e pestisida. Entaun ida-ne'e mak ita tenke hatene, orsida kompañia sei hanorin ita-boot sira, ou prepara ema hanorin ita-boot sira para oinsá bele hetan ida-ne'e ne'e para halo para besik. Se ida-ne'e ona ka la karu to, kuda ai-dila halo barak, nia fuan ita han, nia tahan ita tau hamutuk. Hafoin rona esplikasaun husi Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Administradór Postu Administrativu Venilale agradese ba Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé mak partilla ona informasaun sira ne'ebé importante ba agrikultór sira. Mai hamutuk fali ho ita, ha'u hakarak husu obrigadu. Hanesan ne'e Vivek mai ho ami. Tanba dala ruma, sin, tanba dala ruma autoridade ko'alia, tanba ita haree área ne'e barak liu, la'ós ba de'it agrikultura, entaun ita la iha tempu atu ko'alia ba malu hanesan ne'e. Maibé obrigadu barak, señór Rui ho ninia ekipa tomak. Agradese tebes, tau tan ema ida espesífiku iha ne'e para atu bele motiva Venilale oan tenke kaer liman hamutuk ba oin. Kestaun seluk-seluk hakarak moris di'ak ne'e só hamutuk de'it. Hamutuk ho vontade servisu ita bele bá. Ne'ebé aprezentasaun sira simples, maibé ne'e konvense ita hotu, tanba hanesan ema agrikultór, ita presiza duni matenek sira hanesan ne'e fahe ba malu. Daudaun ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste servisu maka'as hodi transforma agrikultór sira atu sai nu'udar emprezáriu agríkola. Tanba ne'e, governu implementa ona programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu ne'ebé hetan apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, hahú investe ona iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Lautém, Viqueque no RAEOA, nune'e sei implementa iha munisípiu sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.